11,000 के तब बजाने का वो तबला वाला। नेने गे रंडु दांते नीरु। बता येतंते बाटो। इवु पुलुर का येतंते। हाँ। बता येतंते इवु। हाँ। राम तांते। बस के गिरा तो। साई कितने। तुम्ही सांगायचे, द्यायचे सांगत नाही बा तुम्ही। क्या बेचना है कि रखना है रे? वो तीन चार में कुछ तो इधर उधर हो ना, तो उधर किधर गया? ओ सेठो, ये दो चाक है, दो आटे का। दो आटे का। तो दो नमूने का है। इथं त्याला लागल तर पुरी मालूम है। ये भी देखेंगे कौन सा नोट। समझ रहा कहाँ तो सीयू फूटा अंगी राम तो। हाँ, सूड़ट। हाँ, हाँ, राइट। बता, बता मनता, बता येतंते। बता येतवलते वेसुड़ेंगे। राइट वेसुड़ी मनता। हाँ। तो मेरा मसोक ना मनता। वोना पेरसा कोंदा मनता मंजे? पेरसा कोंदा उन्दे इवे काम सींता। इवे काम सींता। नावांगी कोंदा इवे ते मस्त राइट बात हो। ते होते काढून देते फुलं बिलं काय काय। बाहर गेला। हाँ। इल्ले बतलो नना गे सूडले मंतनो। सूडसी कुंता उंदुंदी नना बंट कीसे। हाँ, हेलो। हाँ। निम्मुंडे बारी सुट्टी सीती तो ऊरकोनो। संजीवा, संजीवा।